Selam aleykum, gel cemaat Zazon. Ez pîyorê şar mar, gel mar, Sêrek ra bîyer, Erzincan ra bîyer, Çolîg ra bîyer, Xarpêt ra bîyer, heya Diyarbekir, Dêrsim, ma pîyornonir pîrun ra, yanî heya Geği, heya Sîwas, pîyorê gêl xwir ma silomin erşawên. Hamburg ra yo ruej zaf rind tîja, îta wextek tîj vêse o ruej zaf rind hesibîyo. Yanî serrit çoras rueja tîj esta ya çin a. Emser hen varun varo, so dus çehar sir hendik varun nivaro. Ayra yo ruej akerde, ruej tîjin, bi nêzik germin, en ruej germin, ma silomin germin xwu şima pîyornonir erşawên. Şima bimin weşî û silometî, bextîyar ve Homa û cuarîn yar şima û paştgir şima pîyorinonib. Gel cemaat, gel ma ve şar ma ercîyayo delal. Bajar Hamburg ra bi nêzik derheq Almanya, bi nêzik derheq in bajarit mi waştin ez şima r binê xebêr bit. Qey bajar Hamburg ma, ma eno qe vîcno ve derheq Hamburgî ma xeber dun. Bajar dîyin Zazon ma wo. Hen Zaza hey tîya. Wextê ti şir zerrê bajar, zerrê çarşu, zerrê ponc dexûn id yo Zaza ya Xarpêt ra, ya Pali ra, ya Yeni ra, ya Sîwerek ra, yanî merdim ya Dêsim ra merdim vînun. Milet zaf a îtya. Ve yanî yo Zaza zerrê Hamburgî çirê xerîbê nûncun. O pîyorê îdare dewlet, erkan dewlet iz Zazon ra xeberê yin esta, Zazê fehm ki. Bi munasebet qeyda yin Zazê şinasni ve Zazon zun. Hamburg bajar dîyin o, Hamburg bajar dîyin Almanya o. 2 milyon nufus in bajar est. Nizdîyê 450 hunzar Muslumun ho in bajar cuyun. 58 heb cumî est in bajar id. Yo yo cumî, nima cumî di re hîrî re kên. Yanî kuçe bên pir. Ya ruca ez memleket id bîya, ez şîya cumîyun. Îtya genç, xuert ma, elaqe yin bi nimaj, bi cumî zaf zîyade sey memleket. Ez şîya cumîyun memleket id iz wext nimaj wext id yanî. 50 ra cîyer zaf kêm însan mi dî. Ama îtya yanî 50 ra cuar ti zaf kêm însan o vînên. 20, mabîn 20 û 35. Heqîqeten yo aşq, yo heyecan îtya est, insaron peyînon id milet hunê xwu do hêt Îslomeya, înşallah yuna fitne newe nivirazên, sê Daiş, Maiş, in gecun mecun hunê non werte wo, darbe Îslomer nidun. Hamburg 2 milyon nufus yo. Hamburg xususiyetê yi esta, zaf însan eni ra xeberê yin çin a. Hamburg 1126 heb pird hênî Hamburg id. Pird Hamburg zafê sê ayê Venedîg. Milet vuna de dinya de en zaf pird hê Venedîg id, ama o qede nîyo. Pirdig hê Hamburg id, zafê sê ene Venedîg. Wexto şima ame Hamburg, yo vin bajar pirdon o, ayê dîyin id bajar muzon o. Nizdî 20 heb muze ho îtya ve bajar parkon o. Yanî wexto şima teyara nişên teyara, teyara ra bun zerê bajar, ki vun de bajar ho zerê yo park id. Yanî yeşilê tê zaf a. Ve hen ehemiyet dun yeşilê. Îtya kiştê ma yo dar esta uca. Wahar aya dar arsa mierdê kênê way veya kênê birê başbakan o. O waşt vere bun xwu ra aya dar wedar, arsayî 10 milyon euro daha qîmetî bîn cuar. Çar heb awkat girot, nişkî aya dar wedar uca ra, o pê ra. Ay ra enê ehemiyet zaf dun bajar, yanî bajar ve yeşilê o, dar o, enê zaf muhîm. Hot bî nazik, uca şima yo bîna ha esena, bo serîyê îna ki vun de dalxe, yanî mewc dengiz o. Aya bîna enkî sembol en bajar a. Tira vûn Elbphilharmonie. Uca çi est? Uca tîyatro, sînema, hotel, wextê dewlet erkanî yên misafir dewlet eger bêr îtê Hamburg se aya bîna di monên. Meselan, G20 toplantî yin bî, o pîyorê ê dewlet başkanî çi ome aya bîna di kot ra. Tabi aya bîna wextê virazîyê, yon mi vîr, îhaleyê 150 milyon a, euro a îhale bî, ama nizdî yo milyar, yanî bi tamam îtîyazêk wên, yanî îtîyazêk muse, ruşveto wên o, ama enî daha profesyonel wên, ay ma daha bine nehşî, yanî daha amatorca wên, enî zîk wên, yanî enî zîk in muse. Ay ra en serron peyînon id Almanya zîk, yanî kerrê yê leqê, yanî sey Almanya verîn nîya, îdare ra bîyer, tîronun, hereket tîronun ra bîyer, gure ra bîyer, nesla newê. Zaten ena nesla newê her cih dinya de bîya yo bela, nîya wûnên, nîya ders wûnên, nîya durist yo meslek musên, yo telefon no dest a, ondan sonra, yanî, hey kêf xwu dima gêrên, yanî, pîyoreyî, yanî, bî sê roboton, o dûr ra kontrol kên, o teynî pîyornon ra persa, en însonon ma ra, Ma hur înson, ma azad, ma hur, ya çi hurrîyete ya? Şima mêrd xeberê şima, şima ra çin ya. Yo mesela vac, veten yo mîyarik qalb krîzî kon, krîzî vîyarnon ra, o gênon erd, doktor yon sara, munon pa, vûn bêrzen morg, yanî bêrzen o soğuk depo, ene merd şîyo. Gureyî qediyo. Mîyarik tabî wexta ene xeber aşma, vûn şîyo depo, se hîn uca ra nixelîsen, ay hel, îna yo rejîfen, vûn ene merd a, ez weş a, ez ro doktor, vûn hoşik, vûn ti hama newe mêrd, xeberê tu tu ra çin ya. Dar hama germin a, merg hama germin, ti xeberê tu tu ra çin ya, ti mêrd. Yanî ena nesla newî ma heqîqeten, yanî yo nesla robotîk, robot dûr ra kontrol bên, yo telefon no dest a, nîya yo wener yeno, nîya yo marîfet yeno. Vûn şarkı bilmez, garbı görmez, edepten yok payesi, bir kızarmaz yüz, yaşarmaz göz, bütün sermayesi. Enqede yo şiir esta. Heqîqeten nîya şarq şinasnên, nîya garb şinasnên, nîya dîn, nîya exlaq, nîya pîl, nîya qic. Ene îtîyez, ay maz o qede bî. O qedo ma va yo telefon no dest a, ay ap map hê kontrol kên. Yanî heta enqede yo tabîr est, antropolojî. Antropolojî demek, yanî viraştiş, qisê heyat, viraştiş înson. Vûn hêvêr înson îşte Homo erectus bîyo, yanî însonik lingun xwu ser vinert. Bajê bîyo Homo sapiens, yanî însonik îşkon aleton bişuxuln, inkî zîk înson rasa yo noqta alet îşuxulnên. Yanî însonik alet îşuxulnên. Wa aleton hîn nişuxulnên, alet îşuxulnên. Rasa aya noqta. Neyse, en qonî ma bine îta bibirn, hune ma gêrena Hamburg. Qedo ma va bajar diyîn o, nezdîyê 2 milyon nufusî est. En 2 milyon ra 450, 470 hunzar Muslumun ho îtya cuyon, nezdîyê 750 hunzar muhacir. Yanî xeyrê Muslumunun îtya muhacir zaf ê, nezdîyê 250, 300 hunzar iz, meselan, xerîb, muhacir, ama Muslumun nê. Yanî pîyorun pîya ma hesab bikir se 750, 800 hunzar, yanî sera 40, 42 şar in bajar, nufus in bajar, muhacir. Yanî Amerîka ra omo, Ereb o, Tirk o. Hot bîna tabî in bajar en zengîn bajar Almanya o. O en bajar rind Almanya zîk Hamburg, bila şek, wela şubhe. Heta ez yo ra yo pîlot îronî ra persa, mi va şima zaf şin en bajar, o bajar, Ewropa, en bajar rind pîr kum, va en bajar rind mi guera Hamburg a. Yanî viraşteyî ra, îmkonûnî ra. Heqîqeten bajarêko zaf rind. Hamburg maneyê, yanî qelê ham a. En ham kum bîyo, çi kes bîyo, ayê ma nizon. Tabî xusor hem yo bajar, xusor iz hem yo eyalet a. Almanya di hîrê bajar est, hem bajar hem eyalet. Berlin, Bremen, Hamburg. Înî ra vûn Hansestadt. Yanî hem xusor yo bajar, hem xusor iz yo eyalet a. Maneyê enawa hukmat yin est, başbakan yin, İçişleri Bakanı, yanî bîya savunma o, dışişleri, ey bîn yanî çîz, wezîr gurê tebîr o, wezîr, wezîr meselan difa, ey bîn pîyorê wezîrûn yin ho zerreyê nid, enî maliye, ay talim, terbiye o, ey wezîr bîn. Yo zî ke en bajar mesela kilîse zafîye. Wext merdim dûr ra unon, yanî ki vinde, yanî zof yo bajar dîndar ama maalesef, maalesef zaf kilîse ome qefelnayîş ço nişin. Û in rê de ez in durum inînin vînen û memleket ma de zî, yanî ez şiya emser memleketun Îslamun de, rê rê ma şin cumî, heqîqeten wext nimajî d, yanî veng di saf, hîrê saf extîyar. Zaten en het batı, yanî rojawun id, Ege Marmara ê zerrun id, yo saf iz de nibena, en qede millet dîn ra, exlaq ra ha kuena dûr, ine semêd memleketa, yanî yo felaketa. 10-15 heb milyarder Almanya he en bajarı cuyên. Ena mehla, mehle zenginuna, ena mıntıqa, mıntıqa şima ra êsena, mıntıqe zenginuna, yanî aynik milqalin, ay milqalinuna, yo metre ard îte 50 hunzar euro tepişnon, yo metre kare. Yanî hendek vayo. O tabii ki en liman diyin, liman diyin girdi Avrupa, awizîk ho îtiyat, yanî ticaret Almanya sera 40 in bajar ra bin. Ve in bajar, bajar ticaret yo. Sanayi tê est, yanî teyare çi virazen yo, çend heb fabrîke est. Ama daha zaf îtya ekonomî, îqtîsadîye, ticaret sera gêron. Qedew ma va sera 40, 45 ticaret Hamburg îtya ra bin. Unîversîteyî meşhur, yanî ve yo çend heb xestexune est ki zaf meşhur gird. Ê xestexune Eppendorf tiravin, Eppendorf Klinik. Erebî yên uca, dewletun bînun ra yên uca. Heta yar uca meşnawit en Cumhurbaşkanê Misir verîn, o mebîte Husnî Mubarek, o şi Berlîn yo xestexune. Doktor vatib en kum çu çi keso, vatib en Cumhurbaşkanê Misir o. O çend serr o en ho Misir id, 30 serr ho Misir id hema yo xestexune niviraşte ki, yanî wi uca tedawî, vat wila ez yê tedawî niken. 40 serr en yo memleket id reîs bi hema yo xestexune niviraşt, wi bîyo niweş, û mo îtya, ama ê bînî nişkên bêrî îtya, ayê sebên. Yanî en nazik heqîqeten yo, yanî hadîse ama hadîse yo ki zaf, zaf tal. Ena guela ma ki heta yê de ena guel tiravun Alster. Hîrê heb ruê, yanî lay, heta het Hamburg ra yên bên ena guel ve ena guel ra yona kanal bena şin het lîmana, yanî irtibat yên virazin. Yo rindê bajar iz, yanî kunca ok esta, tabii ki bajar bin rind ve rindê dun bajar. Hot bîna, qedo ma va, sera çoras şar in bajar xerîb, yanî muhacir. Ama muhacirun îta ca do xwu, yanî xeftiyên, ama rêka bî ziyad. Bad harb Ukrayna wo Rusya, yanî hîrsê, çar sey hunzar Ukraynayî jî umo îta, cê rakotiş çino, bun çino, ti gêrenî yo bun, bun peyda nêben. In serrun peyînun id bun îtya sera 30 bî vay. Yanî yo bun 150 hunzar ib, inkî bîyo 500 hunzar. 550 hunzar ayra, yanî yo memur veya yo karger, yanî yo emele, yanî 40 serî bixeft, pê ê peruna hîn îmkûnî çin o ki beşk yo bûn bêrn. O senato îtya, yanî yo bîne yin esta, tira vun Rathaus, yanî şehdarî veya belediye, zaf zaf rind a. O vera uca zik konsolosluq Amerîka o. Aya hotel meşhur a. O aw zik kulübe televîzyon o. O qedo ma va, yanî bajarek o zaf rind, bajar dîyin zazon o, zaze îtya zaf ziyade. Belkî Ewropa en bajarê zaze tê zafê bajar Hamburg o. Ama yo mesaj mi semed gêl ma zazona ke Hamburg id, semed ayna yo mesaj mi est, yo vate mi est, awiz eno. Qijun xo ma bid wendiş, îmkun îtya zafê, ama qij zazon niwonên. Yanî kêm hê wunên. Wextêk ma muqayeseyê ê mileton bînun kên, bo afxan ma wa pê ome îtya, 50 serr û 20 serr ra ome îtya, ez gêren min, yanî îdarun ra îcab, gurê mi îcab kên ez en îdare, aya îdare, o mehkeme her ca ez şin ez vînen, ay merdim hê îdare id, hê dewlet id veya mileton bînun ra. Ama enê ma, yanî berber îmbîs o sabax o. Mîyarik bayk yon sabax, laj iz bên sabax, wa hên yanî binê sabax ra dûr kir. Yanî îta sanayî est, îta îlim est, îta teknolojî est. Yanî o xusus id ma mileton bînun ra ma vêr pîyornun ome, ma wazên lez zengîn ib, o lez yanî ma vun köşeyi dön. Ama ene zarar, yanî wextê merdim, yanî yo mudo derg ti dîqet bikir se, ene semêd ma wa hol nîyo, qij ma wa biwin. Tun gurey ma rind est. Miletê ma îta meselan yo gure yo biqumîyo, dest erzên ci, yo cinaza bib, dest erzên ci, yo hadîse bib, yanî wahar yo bînun vejên, en rind. Ama hot bîna yo qisimîn kot mîn tuez, yo qisimîn hê qehwun, mehwun û tuez û qehwe, nomê ma îta çê zaf hol nîyo, yanî en nêzdîk ez açix vun. Wextê behs bi, yanî hê tuez mûnd, hê guron xirabî mûnd. Yanî îtya Almanya bereket est, îmkun zaf ê. Însan wextê binê pelon xwu weşon û binê cehd û xeyret bikir, ena nesle newê ma, qij ma, qij ma îtya bî pîl. Ama sera heşt qij zazun hê mektebun pîlun id wonên, ama mileton bînun id ene sera 18, sera 20, Almanun sera 30, yanî çeher, ama tun mileton ma wonên heta 34, yanî Almanun ra hê vernîd, sera 35, sera 36. O qijun ma wa îta biwon. Yanî o dönemig ma îta giroten, o şin memleket id bun viraşten, kerpîş nên ru, tuğla nên ru, daîre giroten, kerpîş sarê qijun gere ma ruen. Yanî neslê xwu. Êr meselan ena nesla newê ra ma her milet ra yanî yo di milletvekili parlamento di est, ama yo Zaza, yanî ena nesla newê ra gera inik 30 serrî, 40 serrî îtya bî. Almankî musê, şî mektebun id, yanî nêzdê 200, 250 hunzar Zaza ho Almanya, o qedo yanî îstatîstîk vun. Yanî 150 hunzar ho Almanya, 250 hunzar ho Ewropa, ama yo milletvekili, di milletvekili enê ma qey çin î. Yanî sebeb eno, lez ma zengîn ib, îlim ma ehemîyet ci nidun, wendiş ehemîyet ci nidun, heta memleket id wendê ma nisbeten zaf ib se ayik hê îtya, zazek meselan hê îtya Hamburg id, Bremen id, Berlin id, Essen id, ti biyar pîyeser hesab bikir, sera çend qij hê wunên veya hê yo meqam berz id veya hê yo kilît noqta id, îtya ena kemûne esta, ena kemûne gera berteref ib, berteref nêbse, ma zarar kên. O îta qeyda mi va, mi waşt îna yo melumat qicik, yanî bid şima, o wext ra şima çê kot Hamburga se, aya bîna muhaqqaq gera şima vîn, çunkî aya bîna uca ra her cê Hamburg êsun, merdim yo fotograf rind Hamburg ra gön. Hamburg ra ma ver Grillhaus ra, ver yo zazay ma û pak û delal ra ma hê şima rê yo vînayî erşawên, yo silom erşawên. Ma yo êr bername viraşt semêd Hamburga, zazê Hamburg, miletê ma ve bajar Hamburg. Îtya esnaf ma zaf zîyade. Tabî waqit ma çin o ma ina pîyornun zîyaret bikir. Sê ra ra ma ome, dezê ma û delal Firat ma zîyaret kerd. O verîg ez mîkrofon bid Firat, hîrê heb xislet yê, özellikî rind est. Yo kitab wendox, yanî zaf kitabun wunan. Ayê dîyin id xebatox. Ayê hîrin id zazakî weş xeber dun. Yanî 23 serra ho teber a, ama zazakî xwu, xwu vîra nîkerda, weş xeber dun. O bad en girêzgah o, bad en dekote wa ez mîkrofon don dezê ma Firat, wa wo xwu bid şinasnayîş. Firat, ti kunca ra yî, çi kesî, çend serro ti heyî îtya, çi gure kên, o binê ma derheq xwu vaj, yanî xwu ma bid şinasnayîş. Seyda ma ewil verî şima xêr ome, ma sarî çimûn ser ome. Sarî çim weş b. Kamîl bira z xêr omo. Namê mi Firat Balat, esîl mi Vilwar ra, ma 50 serra ma hê Darênî dir niştin. O ez Darênî di homeya dinya. Ez 25 serî ez a îtya welat Almanya d. O sêr mi 44 ê. O 14 serî a Grillhaus dikun ma ma hê şuxulnin. In dikun ra ver 10 sêr ez o yo dezê xo ma yo wertaxê ke. O ey ra jua ver yo di serî z ez vêr Ramazan Balat verî d ez xewtîya wa. Wextî ez no ome Almanya, Allah xeyrî qewul kur, Allah î ra razî b. Mar bi yardimcî, hamar az homar bon yardimcî. O en çarik Çolîg ra yon, yanî qiji bu, extîyari bu, cînî bu, cumyerdi bu, kumik biyor, maşallah, Hacî Pîrî bon yardimcî, senik mar bi yardimcî, yine zî bon yardimcî. O Ti Hacî Remzî r bi ne? Hacî Remzî. Hacî Remzî kumik ometa dikun ki asa uca ra viyart. E, aynen îna wa. Ha, yanî kum Bîngolî ci omo muhakkak yo çend aşm, yo çend roj veya yo çend hefte uca xeftîyo. Kumik non yê wo se, maşallah, hemen hemen yanî pîyorin xêr tira dîyo yanî. Faydeyî însonun mar bîyo. Aynen. Allah Teala razî bun. Înson hol, însonu faydeyî rasun ê bîno. Yanî înson mirin şin ama nume munin o yo emela hol eger kerdo se aya munena. Aynen îna wa se. En heta hol. Çend zazê hên Hamburg id? Esnaf ma zîyade est, çi gure hê kên zazê ma umumen zerrê bajar Hamburg id? Yanî, Seyda, tam kesin ço, yanî nufus tam olarak yanî ma belkî nîyozun ama yanî vun 20 hezar, 30 hezar zazê ho îtya Hamburg id cuyon. O ekserî yîz Çolîg ra o. Aha. Yanî Çolîg û Xarpêt. Bingöl o Xarpêt zî tabî zîyade. O pîyorî zî îtya hemen hemen meşgulîyet yin ya loqanta, o ya berbor o, o ya baqal o, ya o zî firin, gurê firin kin, o înşaat zî gelek est. O ana hal yanî durum îna o. Qede m aşna, sadece vun saricun ra 350 kîye ho îtya Hamburg, nizdê 400 kîye vun ho Almanya d. Ama nizdê 300 kîye ho Hamburg id ve îtya yo cemîyetê yîn id esta, yanî peynî heftî uca hem dersê Zazakî dun, hem dersê Almankî dun, hem iz cê tazîye est, yanî keşke ey dewam bînon, ê sê saricun, En qede mesela dernek bi, viraştên miletê xwu bardên pîyeser, peynî heftî ders o Almankîya o, o semed dersun Almankîya zî uca, meselan, yardim kên. Ena hola, yanî eger ma saricun örnek bierse, 30 hunzar ra zaf o. Maşallah, zaf, zaf, Seyda, sadece, aynen wa. O wextî ma şin tazîyun yin, wextî ma şin vêweyun yin, zaten xwu belû kên. Yanî en kalabalık, yanî en wextî tazîye yin, vêweyun yin wextî ço şin, maşallah, ca çin o ma ruş yanî. Yanî. O yo bînû zî hol tepişên, yo bînû zî hol bên yardimcî. Sosyal, o heta sosyal yanî. Yo gum hê dewam bînûn aver. Aynen îna wa. Nêzî kere ma qede o, teslîm Homa bikir, biyar werî, înşallah, yanî ma zî vun, in her dew. Yanî eger mesela ma vaj, eger sed ten ra zîyad o se îtya Hamburg id, yanî waştê ma, ma zî qayîl wa yînî xwu rê yo cemîyet rên, wa yo cê tazîye xwu rê rên, o wa qijûn xwu bid wendax. O özellikle mesela îkê ma hê winîyên dinya d kum yo toplumik, kum yo milet eger qij xwu hêş binê zerrê sîyaset, sekin binêna hê versê ê toplumun bînû. Ma zazên ma, yanî ez o qid, ez ha munen pa, ma binê sîyaset ta ma xwu tepîye gin. O sêr zina heta jû zî ma sîyaset qal kin. Sadece qalkerdiş jî wa nibûn, wa milet, wa qijûn xwu, wa bişaw, wa binê wa zerrê sîyasetî kuy, wa şêr parlamento. Ma hê îtî ama ma sîyaset Tirkîye xeber dûn. Aynen îna wa. Ma hê îtî cuyên o aqil ma ho uca. O halbukî ma hîn... Eger ma qerar xwu do ci se, ma hê îtya munên se, hîn ma pilonun xwu, ondan sonra ma qijun xwu, ma ona göre ma dersê yin bi ci wa hîn wa rar xwu bizon, wa hîn wa cadê xwu bizon. Ayê gore. Ayê gore. Aynen. Ma zaten milletin ma te yo di xetê kê va ma hê şin, ma hê şin tim yi îtya, ama plan xwu, projeyê xwu semêd uca ya. Uca daire bîr, ez yega bîr, ez înî bîr, ama îtya îhmal ke heta eger mesela yo qismin ê perê xwu îtya bine xerc kerdin, xwu mal mulk biureten, belki çend, çend la daha zaf qazanç kerdin. Û ço zaten nişun, ayê gome îtya mend, çünkü qicik îtya biyo pîl, îtya yani hin şelik muso, biyo sosyal, yani hayat xwu îtya muso, îtya şu mekteb, aw hin hune anî gelin, deyk bayk uca çend hem dairun virazin, wa viraz, çend mulkin wa bîr, o ço îtya tepya nişun, çünkü nişkun uca yani gome xwu se ê bînun birz ve se ê bînun yani hareket bikir, min çerxun ucet yani kolizyon. Ayra ayge he îtya monen. Elasa ma gera siyaset eger ma kên se, genc ma, qij ma, wa îta şîr min partîn kur, wa îta dest ber siyaset. Êr ser say bi, yani yuna bername diz mi va, yani her millet ra ma onî zerrê parlemanê Avrupa, parlamento, milletvekili est ama Zazun çê yo milletvekili Zazun hema parlamento nikot. Kirmuncun ra zî est, Tirkun ra zî est, Erebun ra zî est, Îruncun ra zî est. Yani piyore milletun ra heta ay Latin Amerika ra zî est. Yahudi zaten zaf yê, şeş hotay milletvekili yin o, se hunzar Yahudi hotay, şeş hotay milletvekili yin o. Dise poncas hunzar, dise hunzar Zaza hunu zerre, dise poncas hunzar, hîrse hunzar ho Avrupa d, ama so poncas so hotay hunzar ho Almanya d. Yani heqa di hîrê, yani milletvekili ma gera enke parlamento bibîn. O qicun xwu gera ma bid wendiş. Yani ma ê rapê semed îtiyê. Ma he îtiya cuyên, îtiya monên. Yani ço hin tepya nişin zaf zor. Ay göre gera program îtiya viraze. En xususu diz tabi dewicun xwu rê ti vun se. Yani vilwaric iz îtiya zafiyê. Durum yin iz hol. Perê yin iz est. Semed dewê xwu çi xizmet gera bikir. Semed îtiya wa, semed neslê xwu, semed qicun xwu. Yani berber o, luqunte o, îmbis o, ama neslê ma, qij ma zî gere. En gure bikir ya qij ma gere yo gum ma wa ver şêr. Peki, zaf ol yo çi va Seydan, vilwarij ma het insonetî rê ye, maşallah zaf ol. Zaf ol. Evet, xebatkar, dest kerde. Ondan sonra cihadî, ondan sonra xêr xesenatî zî maşallah dêşin gelek heraw. Evet. O, ama ma mîyon xwud ma binê bî vila, û ez qayîl a ma hîna ma bî yo ca. In qijûn xwu k, in qijmak nowî bî. Ma in mesela ina hefte ra hefte, eger nibise aşm ra aşm, aşm nibise hîrî çar aşmî mîyon, ma ina ma yo zon ma eşkên ma şi ma yo parqit ma pîyor pîya ma ina ma bine yemek bide, wa cinî ma, qij ma, cimêrd ma pîyor bêr yo ca. Ma yobînî hol bişinasne. Ondan sonra ma qal bike, ma se bike, ma se nîyeke, ma sebedên qijûna ma çinê bik, wa in qij ma wa hol bicuyî, wa ahlaq, terbiye, edeb wa hol bîyêr. Hani vun ya vun, mekteb ewil kîye re başlik o. Kîye re baş. En mesela sadece semed dinya wa nîyo, gereka bine semed axiretya zî ma gereka bine bixewt. Tabii, tabii. Yani, cumî ma îhtiyat ken, ma bed qijûn xwu dersa bişaw cumî, berdar ma cumî serd vine, ondan sonra eger ma nimaj bik, ma kitabun bu, ma bine ma Qur'an ser vine, se qij ma winên ma ra yeniz aynisi kenîn. O hemen hemen bütün, yani hatta millet esta pîyorin bine kemune yin esta, maz bine kemune ma esta. Ama ez o qede texmîn ken, ma hê şîn, ma hê ver şîn, yani ma hê cade, ma hê tira şîn, xo bena hole. O ruej na ruej, hem maddiyat, hem maneviyat maz ho bon diz. Evet. O Allah Teala inşallah mar nasip bikor, ma enik ma vat ma xuriyên yo ca inşallah. En zamon lez kilmid, ma enun ma yhan ca inşallah. Tabii yani sadece Velwara ne dö bîne mesela, hani, dö ma ra mesela ez Çilkunî ra wa, Yeniköy ra wa. Ma ra nizdî 70-80 kîye ho îtya. Ê dewî gird, ê dewî îta mesela însan yin zaf o, îmkûn dest de estî ve hê xeftîyenî. Yanî gere merdim semed şelikê xwu, semed milet xwu waz cê çî bikir. Yanî sadece ez xwu rê têna xeftîya, xwu rê pojo, xwu rê buer Zazakî en qede bin. Xwu rê pojo, xwu rê buer nibin yanî. Ma pojên ama ma pîya wên yanî gere ma, yanî ê bînûn rê, însanûn bînûn rê yo faydê ma bib. Xeyrun nas men yenfeun nas ve şerrun nas men yedurrun nas. Yanî hol însanûn awig yo fayde yê rasun ê bînûn. Ma va Hacî Remzî Patara yanî hol qe, heqeten kumig yon, memleket ra yon, bin misafir yin, heta qedo merşnas bin yo bun kî ra kî semed misafirûn xwu wa. Ena yo guro hol, yo guma hol a, yanî desta kerdo xeyr hesenat awig munin awo. Tabî ki ê dewûn bînûn iz, yanî milet qijma bîyo, bîyêd yo bînûn. Yo bînûn bişinas, xwu mîyon zon xwu xebêr bid. Yo zik derheq Zazakî d. In qijma xeytya, mesela şar Saricûn qijîn hol Zazakî xebêr dûn. Yanî o xususî diz indi, yanî numune. Ama tewsîye bi ana milete bînir çino. Yanî qe qijma Zazûn dêk Zaza o, bayk Zaza o heytya ama qij ma vun, numetê çin o, teysekin, keyf dusinin. Valla ben Zazaca bilmiyorum. Enir ti vun se. Eke sêdam en pîl ma, yanî dadî, babî, qijun ma, ez texmîn keno, îna qayîl nî wa qijin iz wa vînen Zazakî bimus, wa are xud wa bine, wa dik Zazakî qayîl ke, hanî wa qij nîyozun ma hêvûn se, ana yo xeta wa. Tabî pîyor nî, ama zafîn, yanî o qid yo düşünce înos. O babî mesela ser siwe wirzon gu şin gurib, heta rêrê şin başka yo bajar, yo hefte, di hefte nîn, qijun xwu nivînon. Yanî eger ti şî mesela, wadik tu qij xwu tu ca verdê, mesela tayîn maz, mesela qij xwu welat id verdê, homê îtya, yanî tabî ma nîyozun kum dergî çin o, kum ho çi durum id. Ama ez enê zaf pê qehrîyan o, miletê ma qijûn xwu zaf ser nivinena. Çiqede ser nivinena mesela? Mesela rojêk nişîn mektebe, nişîn in qij mi ho kumî mektebe de, ho kumî sinifî de, mealimî çito, ho çinê zonu. Hani Almanca to hol nîya se, yo zonayê merdim bîye xwu ver, şu ver in qij xwu, vaj qij mi tê, se kenî, hê se nikenî. O yo wîz wa qijûn xwu, wa hevalûnî zaf dîqet bikir. Yanî yo qijik hevalîye çin o se, siba ra bîr wîz o. O en heta ez dadî babîyûn ra vûn, şima hetine geçkin kiyet qijûn xwu Zazakî qal bikerin. Ondan sonra televîzyon Zaza esta, radyo Zaza esta, veyahut program, o dêr Zazakî estî, lawik Zazakî est. Enûn gueşdarî bikerin, o qijûn xwu ra vajin, şima çak şêr, şima xwu parçe kerî, şima Zaza yanî. O şima yo Zaza, ez yo xewerê Mala Emînî zaf weş mi şî, Mala Emîn enê Wehdet Camîsî, ma Allah peyxember yo ra razî b. Yo roj 20 ser cuwa verena mi ra va, va merdim Zaza gawir nibon. Zaf, ana xewer, ana xewer zaf weş mi şî. Va merdim Zaza va gawir nibon. Yanî aynek senik yi vata aynen iz îna wa, merdim Zaza gawir nibon. Binê kundir, binê xirabe, mirabe ama gawir nibon. Aynen. Geçen geri mi zî aşna o tira. Aynen, maşallah, xewerê zaf rind a. O dadî, babî binê wa qijûn xwu ser wa vinêr. Sadece yanî sirf semed zûn ma wa nîyo, sirf semed Zazakî nîyo. Terbiye, ahlak yanî. Yanî mesela wextik qijûn xwu mesela şawit yo misafirtîye. Wa vaj bo qijim şima hêşin misafirtîye, cê xwu de ro nişênî, muşeqetî mekerinî. O eger çikî uca weş şima şi se île hin pirî medusên ez hin ben kîye, o xwu de mekerinî. O wextik şima gird home se werd, werzên we. O şima wextik hin bê vila, şima ewil verî vejîn tu wer şîrin ey solun milet biz kerenî. Çünkü yanî wextik ma qijî b, dakî bayk ma mar in pêr vat. O wextik yo gird ma ver biniştên ro, ma ez verd ma çek şunen ro. Yo pîl ma het ma, in çek ma, yanî belkî ena hal in pêr nebenî, ama kumik dest ra çine yon. En azından wa qijûn xwu ra. Mesela qijûn xwu zî yo edalet. Hani mesela eke ti Zazûn ma ra vaj, ti vaj, yanî yo dewleta Îslom şima wazên, ez texmîn keno, yanî 1000 ten ra 900 ten vun ez wazeno. Lekî merdim wextik yo çî biwazo, ewil verî gereke kê xwu ra baş. Kê xwu ra dest pê bikire. Tik in çîk wazên, kê tu hosnû çinyo. Eger kê tu çinyo se, in çîk ti hê ki heyal bile pê nibon yanî. Yanî enê ma vun, yanî ilm, meselen psîkolojî, sosyolojî vun, yanî rewan, ma vun rewanşinasî, yanî qij ma aynê ma yê. Yanî qij ma aynê ma yê, mehsul ma yê. Ve qijun ma ra ma yên wendiş. Eger ma yo winer bîyo se, ma bi emelê xo, ma eşke winêr xo yanî ispat bikir se, qij ma enê ra tesîr gön. Ama êriz yanî qij ma ho kumya gêrun, ho kumya şun, enê zaf muhîm. Eza mîn gurun id, hunzarina qij, hama qijik 16 serrî, 17 serrî, kot mîn pis, yo. Kuên mîn gurun xirabun. Heta kuên mîn meselan bîexlaqî, cinsî bîexlaqî. Ay ra zaf in gurêzik, yanî umbazêk girot. Umbaz xirabên. Yanî tê kumya, ho kumya şun umbaz xo vaj, ez vaj ti kum umbaz qij ma ay ra, wext ki ma bî pîyeser, ena muhîm a. Wextê vilwarij bir pîyeser, wextê Yeniköyij bir pîyeser, wextê şar ma, gêl ma, zazê ma gêl pîyeser, aşmir yo rê, hefted yo rê veya meselan di aşmir yo rê yo bînun bişinas, irtibat, yanî yo bînun xumyun irtibat ruên se, ena fir o irtibat ê hol, îmkun beno ki ê xirabunê zi xirabê ra açar. Mi zaf qij dî, yanî ez şinasnen, deyk baykî şinasnen, qij super zekab, qij sivri zekab, yanî matematikî d, almonkî d, waharîn bibî tira profesor, doktor vejîn, ama yo mudet kot, kuçuna kot, in qija kot, ayn qija dizdê kerda kot, mîyon ê gurun mekteb ca verdo, yanî ma irtibat, Yanî qijûn xwu ma eleqe ranimajnin. Ez enê vaj, meselan, ma vindê deyk bayk eno, ez a nûn don ci, ez a xeften, ez a nûn on kiye. Kergiz in gurun kena. Yanî kergiz qut dona lîrûn xwu, heta lîrûn xwu ona bin pelûn xwu, wextê yo tehlîke dî se vera mucadele kena ve erzena, meselan, heta kutik iz biyor, heywan bin iz biyor, yo tehlîke lîrûn yer viraz, varûn yer viraz se, yanî can siperana hereket kena. Ama wela ez a nûn ûn ez a kiye, enê têna nîyo, deyki, bayki ena nîya. Terbiye muhîm, yanî ewlad muhîm, ama terbiye ewlad daha muhîm. En xusus id zazê ma, însun ma, yanî miletê ma, zaza bin, kirmanc bin, tirk bin, yanî pîyorê yî gere neslê xwu ehemîyet bê ci. Ma îtya vînên, hot bîn ez ma muslimon. Îta kuço bazarê rere ma vînên, înson ma nişt erebe, o muzîk xwu îna kên a, heya pênî, milet pê rahatsiz bene. Ya qij ma meselan zerrê tîronûn id qêrên, wêrên, o milet rahatsiz kên. Milet ma xwu vîra mekir ki ma îta misafir, ma ome îtya, yavaş yavaş ma hê bên cayî, hê bên ehlî, ama waharên memleket mileta bîna, o ma heq ma çin o ma yin, yanî, rahatsiz bikir, narahat bikir ve nalayîq hereket bikir. Ay ra en xusus id eger ma bî pîhat, aleykum bil cemaa, aleykum bil cemaa. Fe innema zi'bu ye'kulu minel ghanemil qatiye. Wextê peyxamber o, hûn bîren pîhat, cemaat bîyen. Şima egi cemaat bise, yanî cemaat ra kum tepya mense, bin wêr cenawir. Yanî cenawir ayî gön. Hûn zarina cenawir est, hûn zarina şebeke est. Û eger zonayê ma, malay ma, alim ma, ma pîyor bipîhat, dest bî diyo binon, îmkun semed qijûn xwu hazirî. Heta spor, îmkun. Yanî meselan, hûn zarina genç ma îsa ma yo cê spor eger çin yo bise, ena ihtiyacî ya. Ena fişil yuna ca, başka ca. En xusus ma pîyornû sera, yanî wezîfe östik ma wahar ena neslê xwu vej. Neslê ma omeyê ma. Aynen. Aynen ina wa Sêdam. Eğer vaj yo heval delal o, ma pîya nêşin ma binê xal kên. Ma va qeş bi kitab unen, va înûn bik va bira va kitab va hîn va zaf va milet gueş pa nikena. Îna en telefon muet mi, va bo en va pîyor ma ra gurêt. Mi va eke merdim bisilmûne, mi va gerika wextê ki yine yo sorun bi, yo problem eger vejîya, yanî yo, eger yine yo, yanî mesela eger ti nehkên yo gurî ra vejîn, ti gerika cî yo çözüm vîn, yanî yo rar vîn, yo çare vîn, yo çare cî vîn. O va ma sekin, mi va bo tu zon ti sekin, mi va çend heb qîş bê, va çar heb yê. Mi va tu û xonim, mi va şima bên şeş heb. Heftit mi va çend roj est, va hot heb. Mi va şeş roj, mesela ti vun yo qij xwu ra, ve xwu ti başlikin. Ti vun ki êr ez ha. Yanî êr sirê min a, siba sirê xonim a, roja bîn sirê waya şima wa, roja bîn sirê birê şima wa, o qide her roj şima yo çî vînên. Şima îna xwu rê yo gure vînên, veya xwu rê îna yo yazî vînên, veya yo kitab, mesela, yo mewzu, yo qonî şima vînên. Eya qonî ti gên ti WhatsApp grubî şima xwu rê non ri. Eya ruej her kes gerika yo saetê xwu bid ew gurî, hîn dînî bono, hîn dunyevî bono. Yanî o îlmî bono, ahlaqî bono, terbiye bono. Yanî semed eya her ruej wa yo wa bor zere WhatsApp, o şewîz şima wextek pêro me yo ca, yo saetê xwu şima dun ci, kum enê ra çinê fehm ke. Ya va wellahî bira va ana zaf yo têmîz çîk vat mi ra va va. Va her kes îna bikorse, hanî mi va kitab wendiş hîn sey vêr milet zaf îna tira hez nêkena. Hanî kitab bîya verd vine çî biker. Eger mi va tabî kitab bûn se daha hol. Eger in şima ci bimûs mesela qî şima tim tim kitabû bûn daha hol. Ama eger ti winî kitab niwinî. Tîz başqa yo ca di cîr vîn. Mesela ena WhatsApp grubî ya veyahut yo qonî berz werte veyahut yo qonî vaj ena qonî en hefte ma gereke çêbik, yo hefte cewabê ma nişên ri, kum çinê fehm ke, kum çinê fehm nike, ondan sonra kum çinê ders tira vet, o qide xwu rê çîkek bikerîn, mesela yo ruej şima nişen ro xwu rê temaşe kenîn, şima qal kenîn, mi va ene yo çîko temîz yanî. O Ewropa diz, o qij sêr sibê şîn mekteb, dadî babî zaten doğru dürüst nivînên. O rê rê baw sêr sibê werzon wi qij şiyo mekteb, veyahut qij hema o rakoti. O ruej, wadik hefte, punc ruejî qedîyen, ruej cumartesî û pazar, yanî şemo, yeşeme, o ruej ya vêwo, ya tazîye ya, ya yo niweş û ya yo misafir. Hînî neşkon qijun xwu biniş, ama o qal bikor. Gera merdim, yanî, yo ruej, her ruej yo saet veya her di ruej, min yo saet, di saet, yanî, qijun xwu zemun vîyarn. Yo zik, sofre zik muhîm. Yanî, ser sofrî d însan biyar pîya het. Pîya arayî bikir, veya pîya taşt, veya pîya şûm bir, ve binê sofre derkir. Yanî yo bûn yo bînûn ra enkî raso yo noqta, însan pîya yo separe niwên, pîya yo taş niwên. Yanî her kes enî girot xwu dest, yanî hê ay ya meşxul ay ê. Yanî însan vin ma hur ama heqîqeten esîr, bî kole, bî esîr ama xeber yin gen ra çin a. Enê ser meyr bine, yanî yuna bername bi bine xeber de. Ama enê bahane nîyo, yanî aîlek ruenişte. Aîlek meselen zonayî, yo disiplîn semêd qijûn xwu a. Heta ana yo rey ma eşnawit va mesela Obama di heb kêney yê, kêney 14-16 serrî, va kênûn ma hema Facebook, meyz ko en gure çinî. Yanî kontrol kên. Ama enik bê kontrol, enî hê dest rê rê abûn ya kum enî îcat kose, ya rê fîlm bî. Fîlm enê Almanûn vete ve wi hune ome, yanî Hitler hune vecîyo. O mîn milet ra ho gêrûn, enî dûncî vûn, enî çin o. Vûn îşte televîzyon aqilî yo. Wele vûn semêd ehmaqkerdiş milete yo çi rind, ama awi aqilî yo. Aqilane tira îstîfade bikirse, yo fayde vînûn. Ama semêd umûm milete ena ehmaqkerdiş yo milet id, yanî bîrebîr. Ay ra, yanî dûr ra însan hê kontrol bên, hê rar dûn ci, yanî hê kên sê robot yanî, en qede şu, o qede şu, en app, o app, Instagram, Telegram, bîna xeberê yin, yin ra çin a. Ay ra wendiş mendiş id milet ca verdo, yanî aqibet en qede yanî ene dewam bikirse, sadece semêd qijûn ma wenî ya umûmen. Mesela ki en memleket id nizdîyê 300 hunzar ca, yanî şin meslek musên, 20 ser cuwa ver, 10 ser cuwa ver, ez zon însan aîle omên ma ra rica kerdin, vete ma rê yo ca vîne, ma qij xwu beş, wa şorî meslek bimus. Inkî ya rûya 268 hunzar ca qij şin meslek musên, mektebek tê meslek musên, ho veng ço nişin. Enî nîyo dest girot ve 560 hunzar însan biyo muhtad, yanî biyo Tirkî vûn bağımlı biyo giradeyê enî. Maneyê çin a? Mîyarik mekteb nişin, nûn niwonin, heta tûn yanî pampers bestên xwu ve hê pê înternet o, ena yo felaket a. Yanî serxweşê enî, serxweşê yanî o muxadderat ma vûn, yanî uyuşturucu, ay ra daha xirab in. Ay ra aîle gera diqet bikir, en xusus id û her qijûn. Ay ra eger ma îctîma bikir. Seydam senîk ma va, bûn ma vêr cî zaf qijî b, milet daha rehet bî, biyobîna hes kerdinî, yo ca niştên ro, yemek xwu werdinî, yo ca kotên, yo ca di riştên wi, misafir bomên pêr yo ca dî b. O ki kîye bî gird, her yo nîyo hetêka. Her yo ho şû wadê xwu, senîk pivan telefon xwu girot û sesuna heta şû, ena vîdeo enê tu a, ena vîdeo enê min a, ha ha ha, hî hî hî. Û ne yo îlîm, ne yo terbiye, ne yo edeb toyê nimond. Û eger şima kîyûn xwu zîyad gird tepişên sez, non xwu, yemek xwu, misafirûn xwu pîyor biyarên yo ca, en ez şima ra rica ken. Qicûn xwu wahar vejîn. Eger şima wahar qicûn xwu nivêse, başqa tên wahar vejên, qicûn şima ra gên. Û bo şima ra zafî zî gurêt. En şar, en qij Almanya, en ê îtiyê, heşt saet, hot saet, rê rê no saet, 10 saet ho dest Almanya d. Mealêm yin Alman, her çî yin Alman, e mîn Almanun lezbiyen estî, ondan sonra çizun LGBT'li estî, ondan sonra ahlaksız estî. Qijun xwu bêwahar meverdin. Eger şima wahar ci nivej, senîk ma va, înon bikerin, siba ra bîr şima hîn neeşkin yo qalî sira vaj û vatê şima zî nikin. Û ez miletê xwu Zazar, ez şima emûne talê ken. Allah pîya xime şima pêruna razî bû. Eger eno şima ma gueşdarî kirin, hê ma vînên. Ez şima emûne talê ken û Allah pîya xime şima ra razî bû û xatir bi şima. O miqatê xwu bên, emûnê talê bên. Ma ome peynîyê bernameyê yo mêmûn yo vate. Yanî mêmûn ma êr qedo ma va, heval ma, ombaz ma, darênî ra. Firat tecrubeyê est, tecrube heyatî est o. Hîrê serra yanî ho tebera, o muwafaq yanî heyat xwu d muwafaq biyo. Însan ma zaf îna gurûn id çî wextî yo gure nûn, xu nûn yo gurî ser tê bên muwafaq. Ama ey pîlûn ma, giragirûn ma, yo kemûne yê nasa ki gere rahat cimwêşt ve tim, yanî yo çizgî d, yo xet id ma nişe. Xet qeyde qeyde est. Yanî şar ma, ma wanî wextî yo gure kese pîyor şin o yo gure kin. Yanî çi nifikrên ma yona gure bikir, ma yona sahat bixeft. Berber se berber, döner se döner, înşaat ya baxçe, en çar ponc. Ma onin miletên, mesela, çê ço ma nişin hotelê de veya, mesela, tamirkare de veya mekanîke de veya üniversitûn de, yanî üniversite de est qij ma ama kêm ê, yanî nisbeten kêm ê. O, tabii ki cumyêr ma hê xeftîyên ama deyk ma, way ma, hê kîye d, zon deykûn o, ma vun ana dil, yanî zon deyk. Deyk gera qicûn xwu Zazakî bimusn, qicûn xwu Zazakî xebêr bid, terbiye û exlaq iz, yanî en zaf çî deyk ra musên. Ve nome bayk iz, yanî qij deyk ra musên. O ay ra nome zon, vun zon deyk, deyken, wayen, yanî şima zon xwu pê xeber nîyêd, şima pîl nibên. Eger şima zon xwu terk bikiro, şima pê zonun bînuna pîlatî bikirse, şima bên qij. Aye ra ma şima pîyorûn ra wazenê ke, yanî, zon ma, zergunê ma, kultur ma, exlaq ma, terbîyê ma, semêd muhafeze kerdiş ine, çinê şima dest ra yena, aye bikerên. Ma pîyorê gêl xwir, şar xwir, temaşekarûn xwir, gueşdarûn xwir, solomon xwu hone kên teze. Şima bimûn yemûnê Homay cuarîn. Wesselamu aleykum we rehmetullah.